Seselwa, oh yo, Lalyans Seselwa i dir. Rekonsilyasyon ek gerizon i enportan pour nenport pei ki'n pas anba en sistenm ek en gouvernman opreser. Isi dan Sesel, nou'n tann koz bokou lo linite, lo rekonsilyasyon, lo gerizon. Nou konnen sa dernyen 38 an, i annan bokou Seselwa ki'n soufer. I annan bokou Seselwa ki'n pas dan bann leksperyans tromatizan, kot zot paran, zot zanfan, zot fanmir in soufer. Nou'n annan disparisyon. Nou'n annan dimoun ki'n ganny met dan kaso san okenn rezon. Mwan Carlette Ball, née Tall, mwan gran siporter Lalyans Seselwa. Konsernan rekonsilyasyon ek gerizon, mon tou dakor pour li. Me senpleman, nou bezwen annan konfesyon. San konfesyon, nou pa pou kapab pardonn personn. Dir nou ki'n arive avek Hassan ki ti ganny kidnap le 13 Out 1977 ver apepre 6er edmi diswar. I kit lakour La Louise, nou pa'n zanmen war li ankor. Alor sa i en gran soufrans pour depi mwan, son piti. Alor si nou devret rekonsilye, parey nou fodre rekonsilye, en dimoun i devret vin devan nou, fer nou konnen ki'n arive sa zour swar avek Hassan. Lalyans Seselwa, oh yo, Lalyans Seselwa i dir. Nou dan Lalyans Seselwa, nou krwar ki neseserman nou bezwen annan en komisyon ki pou etidye tou sa bann ka kot dimoun in ganny tromatize. I enportan, avan nou annan gerizon, ki nou konn laverite. I enportan pour sak Seselwa ki'n ganny afekte dan en fason oubyen en lot, pour ganny sa loportinite pour akont zot zistwar, akont zot leksperyans ki zot in pas ladan. E sa komisyon i a vin about annan en lanket detaye ki a vin about evantyelman konsey gouvernman ki mannyer nou kapab anmenn gerizon. Se sa ki nou, nou krwar i tre, tre enportan. Pour annan linite, fodre ou annan gerizon, e pour ou annan gerizon, fodre ou annan rekonsilyasyon atraver en striktir kot tou Seselwa i a konn laverite, kwa ki'n pase par lepase. Lalyans Seselwa, oh yo, Lalyans Seselwa i dir. Mon ti a kontan, premyerman, dir ki mon annan bokou ladmirasyon pour sa kantite profesyonnel dan servis piblik ki pe travay pour nou pei Sesel. Mon salye bann ki trankil, dan zot prop fason, pe siport lopozisyon, sirtou sa kantite ki pe siport Lalyans Seselwa. Mon byen okouran ki sitiasyon dan pei i tel ki zot pa pou kapab sorti ouvertman pour vin montre zot sipor Lalyans Seselwa. Zot pa kapab met zot T-shirt, zot pa kapab vin nou miting, zot pa kapab vin nou bann rally. Nou konpran tou sa la. Mwan, mon ti a kontan dir ki Lalyans Seselwa i pou elimin koripsyon avek diskriminasyon dan servis piblik. Mwan, mon apel Michael Pouponneau. Rezon ki mon la ozordi i akoz viktimizasyon dan landrwa travay, sirtou dan sekter prive, gouvernman e parastatal. Mwan, mon en zenn ki en driver kot SPTC. Mon travay toulezour depi 5er bomaten ziska 7er diswar. Tou dernyerman, depi ler Lalyans Seselwa in formen, mon'n sorti, mon'n siport sa parti dan tou zot aktivite. E pour sa rezon ki ozordi zot in sispann mwan without pay akoz mon parti politik ki mon pe siporte. E se pour sa rezon mon pe demann ou, le 3 ziska le 5 Desanm, pour donn nou sipor Msye Patrick Georges Pillay, pour ki sa bann pratik i arete dan nou pei. Souvandfwa dan Sesel, dan sekter piblik e menm dan sekter parastatal, lenterferans politik i afekte performans bann zenn profesyonnel. Mon a donn ou en legzanp, mwan, Mervin Lesperance, en pilot kalifye, ki'n travay avek Air Seychelles pour 10 an, pandan sa dernyen 4 an, mon'n vwar mon pe asize dan lakour akoz mon'n ganny fer redundant. Mwan, mon en dimoun ki dan mon travay konman en senior first officer, mon ti toultan met regilasyon lavyasyon sivil premye e mon pa'n zanmen pare pour konpromiz safety mon bann pasaze e mon bann manm lekipaz. Mwan, mon en dimoun ki'n toultan drwat e mon'n toultan sivre regilasyon lavyasyon sivil ki ti an plas e mon konnen ki mon bann siperyer ki ti pe diriz Air Seychelles sa letan pa ti kontan lafason ki mwan, mon ti pe travay. E mwan, mon ti enn parmi sa bann dimoun ki ti ganny swazir pour ganny met deor an 2012, senpleman akoz mon ti fer mon travay drwat e zot, zot pa ti kontan. Viktimizasyon e lenterferans politik i ankor egziste Sesel. E mwan, mon pe siport Msye Patrick Georges Pillay pour fer sir ki okenn zot zanfan e okenn zot manm fanmir pa pas parey mon ti pase an 2012. Mwan, Ronny Barbe, rezon akoz mon pe koze ozordi, se akoz viktimizasyon e lazalouzi bann ki koronpi. Mon'n iniversite, mon'n lekol, mon'n travay, mon'n fer 10an, e mon vin Sesel pour mon kontribye. E bokou dimoun in apresye kalite louvraz ki mon'n kapab delivre. Me akoz lazalouzi, akoz koripsyon, se enn bann ki ti anvi zet mwan ater, akoz zot ki ti anvi benefisye par mon bann fri. Menm en minis ki'n issue mwan en license ki en manrmay ki sorti SIT i resevwar, e in dir mwan ale prouv mon lekor. Akoz? Akoz si dan mon license ki mon merite, sa larzan mon pou ed mon fanmir e mon prop lekor. Seselwa, eski zot ti konnen ki poudir i annan dimoun dan Planning, son CEO avek son minis, ki annan zot prop pti lorganizasyon, louvraz ki ganny fer, zot ganny zot gous lo la? Sanmenm sa ki ou vwar, zot pa pou zanmen donn ou license. Akoz zot pa pou ganny okenn nanryen avek ou, akoz ou larzan pa pou ou fanmir. Zot pa pou ganny en gous avek ou. Me si zot annan zot dalon, zot pou donn zot dalon. E la zot pou ganny zot gous. Ki mannyer dan en Sesel konmela, oke, dan en lendistri konstriksyon ki annan en ta larzan, in mir, me selman pou eta nou, i sitan tann ki nou bezwen manz avek disel? Alor mon demann zot silvouple, pa donn 5 en gouvernman ki letan pour rann, i pran 4, i donn son bann dalon, me i donn Seselwa zis senk dernyen lannen. Non. Donn 5 sa gouvernman ki letan ou donn zot 5 la, i pe rann zot tou le 5 ki zot, zot merite. Alor, letan ou desann, le 3, le 4, le 5 Desanm, nou ti abitye sante le 5 Zen 1977, me sa enn fwa, listwar pou sanze. Nou pou sante le 6 Desanm 2015. E sa pou enportan pour listwar Seselwa. E sa i pou enportan pour bann zenerasyon ki pe vini. Ler ki nou pou vin en nasyon ki annan pouvwar, en nasyon ki annan abilite, en nasyon ki pou delivre e en nasyon ki ini. Vot pour Msye Patrick Georges Pillay. Li ki'n deza en minis ledikasyon, li ki'n deza en minis lasante, li ki'n deza en minis pour zafer etranzer, i konpran sityasyon. Annou repran nou pei, pa avek zarm, pa avek destriksyon ek lafreyer, me annou repran nou pei avek kouraz, lentelizans, avek lanmour, akoz nou kontan nou Sesel. Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa, i dir. Ou konnen, mon pran ledikasyon ek lasante an premye lye. Mon koz lo sa de departman gouvernman, sa de minister, akoz i de minister kot mon'n servi bokou lannen ladan e i tre pre avek mon leker. Si mon konmans ek ledikasyon, mon krwar problenm dan ledikasyon se viktimizasyon e politik dan travay. La konmela, olye bann lider dan Minister Ledikasyon pe fer sir ki bann lekol i marse, nou pe arive a lafen lannen, ki bann manrmay pe prepare pour legzanmen, ki nou war? Bann lider pe marse dan bann distrik, pe rod vot pour parti o pouvwar. Sa i imoral. Parti o pouvwar, li, i pe servi son bann dimoun dan bann departman ek bann minister pour al fer politik pandan ler travay. I annan bann legzanp ek bann ka ki tro bokou pour nou nonmen. Ou war bann dimoun dan distrik pandan ler travay pe marse port an port, pe rod vot. Dimoun ki li i ouvertman dir oubyen par son aksyon ki in fer, i montre ki pa pe siport parti o pouvwar, li i ganny viktimize. Nou dan Lalyans Seselwa, nou krwar i merit annan en sistenm kot promosyon avek lavansman dan ou karyer dan servis piblik i devret baze lo meritokrasi. Savedir ou ganny promosyon akoz ou konpetan, ou annan leksperyans e ou kapab delivre en servis alaoter ki bann paran, bann zanfan, bann pasyan e tou dimoun pe ekspekte. Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa, i dir. Les mwan al prezan spesifikman lo ledikasyon. I en minister ki nou tou nou konnen i dan dezarwa. Pli gran problenm ki nou annan dan nou sistenm ledikasyon, se mank disiplin. Akoz nou annan sa mank disiplin? Se akoz napa leadership dan Minister Ledikasyon. Teachers pe kite akoz zot demoralize. Teachers pe kite akoz zot pa pe ganny sipor sorti kot headquarters Minister Ledikasyon. Teachers pe dekouraze akoz i mank sa disiplin dan bann lekol. Pou nou annan disiplin, fodre nou menm nou, konman bann leaders dan ledikasyon, nou montre ki nou krwar dan disiplin e nou pran aksyon. Nou pa zis koze an se ki konsern disiplin. I annan en Education Act ki nou devret aplik li. Bann paran, zot annan responsabilite zot. Zot pa kapab vin fer per teachers dan lekol. Zanfan ki li i pa le aprann, i pa kapab konport li dan lekol, i pa kapab reste pou li abiz drwa mazorite zanfan ki disiplinen e ki anvi aprann dan lekol. Fodre nou annan lord, fodre nou annan disiplin, fodre nou annan leadership, e nou dan Lalyans Seselwa, nou krwar ki nou pou met dimoun ki kapab met lord dan ledikasyon. Pa akoz zot afilyasyon politik, pa akoz zot koneksyon avek serten dimoun, me akoz zot kapab, akoz zot merite, akoz zot annan sa konpetans. E pou bann zanfan ki kree problenm disiplin dan lekol, ki pa kapab respekte bann teacher dan lekol, ki pa kapab respekte ladministrasyon lekol, nou, nou krwar i devret annan en sant. Annefe, nou a kree en sant kot zot a kapab ale pou ganny konseye, pou ganny gide, pou ganny ede, koumsa ki zot a nabou konpran ki savedir disiplin, ki savedir respe pou lezot zanfan ki anvi kontinyen zot laprantisaz. Sa nou pou fer an kolaborasyon avek Minister Lafanmir ek Zafer Sosyal. I tre enportan ki personn pa ganny kit deryer. Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa, i dir. Enn bann minister kle ki annan dan nou manifesto, se sa ki nou apel en Ministry of Family and Social Affairs. Akoz? Nou, nou krwar ki dan devlopman Sesel alavenir, lanfaz i devret ganny mete lo en striktir oubyen en building block ki apel lafanmir, the family. Mon krwar dan tou sosyete, i enportan ki nou rekonnet se lafanmir ki labaz laformasyon nou bann zenn depi zot ti pti e menm ler zot in vin adilt. Lafanmir i sa linite ki la pou donn ou sa sipor ler ou pe soufer, pou fer ou leve ler ou'n tonbe. Lafanmir i sa striktir ki pou fer sir ki ler pei dan difikilte, nou tou nou zwenn ansanm pou rezoud problenm ki annan dan pei. Ler mon pe koz en minister ki pou responsab pou zafer lafanmir ek zafer kominoter, mon pe koz lo en minister ki son manda pou tre larz. I pou bezwen travay tre etrwatman avek ledikasyon, pou fer sir ki bann zanfan dan lekol ki annan problenm dan lafanmir, i annan en enteraksyon ant sa de minister pou vin about ed sa fanmir, sa zanfan ek sa paran pou fer zot fer pli byen, ki i ava annan plis stabilite dan fanmir, ki zanfan i a fer pli byen lekol. Ou konnen ki dan sosyete Seselwa ozordi, nou annan en kantite problenm sosyal, nou annan en kantite problenm drog, nou annan en kantite problenm lalkol, nou annan problenm prostitisyon. Me ou konnen bann dimoun ki bann alkolik, bann prostis, bann druggies, zot Seselwa zot osi. Zot bezwen ganny lasistans gouvernman. E la kot mon krwar ki lafanmir ek en minister ki pe regard bann zafer kominoter, i bezwen annan bann progranm spesifik avek bann NGOs, bokou i egziste deza, avek bann legliz, i annan bann progranm avek bann legliz ki ed bann dimoun ki dan difikilte, e mon krwar sa i enportan ki i annan sa kalite kolaborasyon ant sa Minister Lafanmir ek Zafer Kominoter avek tou sa bann NGO, avek tou legliz, pour fer sir ki i annan bann progranm ki boner dan lavi bann zenn, zot devlop bann valer ek bann kalite ki nou granmoun ti annan. Nou pe koz lo bann valer ki aplikab pour tou bann gran larelizyon. Ou konnen nou isi Sesel, mazorite nou i Kretyen. Me ler nou pe koz bann valer konman respe, lonnekte, selflessness, en lespri kominoter, tousala i bann valer ki aplikab pour Boudis, pour Mizilman, pour Endou, pour nenport larelizyon. Sa ki nou, nou bezwen reanmennen dan sosyete Seselwa, ser ek frer Seselwa, se bann valer ki pou fer nou konnen ki mannyer nou kapab viv ek kanmarad san lager, ki nou annan respe pour kanmarad e ki nou annan rezilyan pour nou vin abou dir non ek bann keksoz ki move. Nou dan Lalyans Seselwa, nou krwar tousala i devret sorti dan en baz familyal depi tre boner. Mwan konman en manman, an menm tan en granmanman, mon atas bokou lenportans lo valer lafanmir, akoz mon trouve ki dan nou sosyete Sesel, tou sa bann valer ki nou ti annan, par egzanp, dan mon lepok pour mwan, i nepli egziste. Dan nou manifesto, nou pou fer sir ki nou pou kree en komite ki pou anmenn bann bon valer, i pa zis pour bann zanfan, me lafanmir, pou ankadre lafanmir an antye. Alor, mon ser frer, si ou anvi en fanmir ki solid, ou anvi en kominote ki solid, ou anvi en sosyete solid, e an plis ki sa, ou anvi en Sesel ki solid, vot pour Patrick Pillay, fer konfyans ek li. Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa, i dir. Ler nou koz lo en Minister Lafanmir ek Zafer Kominoter, mon krwar i enportan osi pour nou tous lo prizon. Ozordi, i annan en kantite fanmir ki pe soufer. En kantite manman ki zot piti i dan prizon. En kantite madanm ki la avek zot zanfan pe lite pour met manze lo latab pour zot zanfan akoz zot mari oubyen zot partner i dan prizon. Nou dan Lalyans Seselwa, nou bezwen revwar sa sistenm prizon dan son lansanm. Nou pa kapab annan en sistenm kot i annan tou sa kantite prizonnyen dan prizon, bann deteni ki laba anler Montanny Poze, kan nou annan en kantite travay pour fer pour devlop sa pei. Nou bezwen regard en progranm reabilitasyon. Letan mon pe koz lo reabilitasyon, nou dan Lalyans Seselwa, nou pa pe dir ki laba bann prizonnyen ek bann deteni i bezwen aprann kwi manze, i bezwen aprann fer sarpantye, aprann mason. Nou pe koz en progranm reabilitasyon kot sa ki annan en bann lamertim, en lakoler dan zot leker, i bezwen annan en linite kot sa rehabilitation unit, i annan gerizon, i annan counselling ek spiritual development, ki a fer ki ler zot sorti dan prizon, zot pou pli for. Ler nou pe get konteks zidisyer an partenarya avek prizon, nou vwar ki Lasanble Nasyonal li menm in anmar lanmen zidisyer, dan konteks kot bann ziz ek bann mazistra zot annan bann santans mandatwar ki Lasanble in pase e ki fer ki zot pa kapab pran konsiderasyon serten keksoz ki avoka i met devan zot pour mitigate bann santans ki kapab ganny enpoze lo bann akize. E dan sa konteks, i montre ou ki poudir Lasanble in pran pouvwar ki zidisyer i sipoze annan, kan sa de entity anba Konstitisyon i sipoze endepandan. Lalyans Seselwa anba direksyon Patrick Pillay pou revwar sa bann lalwa e fer li vin an konformite kot nou pou donn lendepandans zidisyer pour zot kapab vwar sak ka spesifik e adres li letan i ganny anmennen a zot latansyon. I enportan pour nou fer sa akoz prizon ozordi i plen. I plen avek bann sitiasyon ki ti menm kapab ganny pran ka lo bann santans ki community sentence, parey nou dir an Angle, kot bann dimoun ti kapab al fer bann travay kominoter e Sesel i ti ava ganny servis sa bann dimoun a en pri ki rezonnab, a pri redwi oubyen a en pri gratwit. Gras i en laspe enportan ki bezwen ganny pran konsiderasyon akoz anba Konstitisyon i fer provizyon ki en komite i ganny etabli pour rekomann avek Prezidan pour li kapab donn gras bann prizonnyen ki'n ganny kondannen pour en serten peryod letan. Sa ki fer mal ler ou tann bokou dimoun ki'n travay ek prizonnyen, i dir ou i annan prizonnyen ki'n reformen, ki'n refer, ki'n pare pour zot retourn dan lavi toulezour, me zot pa ganny pardonnen akoz sa msye ki ansarz pardon i pa ekout zot rekomandasyon. Mon krwar i enportan pour nou annan en leker. Sa bann prizonnyen osi, i annan zot ki laba ki'n repanti, ki'n realize zot in fer fot, ki'n pare pour zot retourn kot zot fanmir, pour zot al ede. I annan bokou ki dir ou zot pa anvi retourn dan prizon ankor. Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa, i dir. Mon krwar ki dan Minister Lasante, problenm ankor se leadership. I annan tro bokou politik dan Minister Lasante. Ankor, i lekel ki ou konnen plito ki ou merit, ou leksperyans, ou commitment ek ou entegrite. Sa i pa byen e sa i pou ganny korize par Lalyans Seselwa. Nou gouvernman pou fer sir ki promosyon i baze lo meritokrasi. Ners ek dokter i a ganny promosyon, i a ganny bann benefis, pa akoz i siport serten parti politik, me akoz i donn en bon servis piblik Seselwa dan domenn lasante. Annou koz en kou lo sa kestyon tretman spesyalize pour al aletranze. Tou Seselwa ki bord medikal i dir i devre ganny tretman spesyalize aletranze, i devre, i son drwa pour li al aletranze e ganny son tretman spesyalize. I pa devre paret ki konmsi en bann pe ganny favorize akoz zot apartenans politik. Sa i pa normal e nou dan Lalyans Seselwa, nou pou fer sir ki nou tir politik dan Minister Lasante. Sa minis ek son bann egzekitif ki la i devre a servis tou Seselwa, irrespective of ki parti in siporte par lepase, e tou bann profesyonnel dan lasante ki pe travay byen pou ganny nou sipor dan diferan fason, enkli training ek formasyon aletranze, bann attachment aletranze, kot zot a vin abou ogmant zot konpetans, ogmant zot leksperyans e anmenn en servis pli efikas e pli alaoter pour Seselwa parey nou merite. Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa, i dir. En gouvernman Lalyans Seselwa, se en gouvernman ki pou fer sir ki tou bann dimoun profesyonnel ki pe travay byen dan sistenm servis piblik, zot pou kontinyen sa bon travay ki zot pe fer. Nou dan Lalyans Seselwa, nou annan en manifesto ki tre konpreansiv. I kouver tou bann departman ek bann minister ek bann sekter enportan pour fer en gouvernman modern, demokratik marse. Mon ti a kontan asir tou pep Seselwa ki nou annan en lekip deryer nou ki pou form en gouvernman pour asire ki nou delivre lo sa ki nou'n promet zot. Pour delivre sa manifesto dan en fason ki zot a vwar vre sanzman, zot a vwar vre efikasite, e ler nou koz lo service delivery, i pa pou zis parol oubyen gran gran promes, i pou vin en realite akoz nou lekip ek nou bann leaders, se en bann leaders ek en lekip ki tre serye pour anmenn Sesel devan, pour anmenn Sesel dan en sanzman ki diferan, pour anmenn Sesel dan en direksyon ki tre pozitif. Lazwa e lafyerte, annou zwenn ansanm pour realiz nou rev. Wi, sa moman nou ti pe espere. Wi, mon ser frer, in arive. Nou pei pe apel nou pour fer en diferans.